Woman wey condom marriage, woman wey condom marriage, woman wey conductor marriage, woman wey backyard marriage, woman wey nothing marriage. You just knack, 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 turn the woman to single mother without no bride price. Lare, riyan wiyan ti we. Proud Mom Gist TV, no vie yekia. Avie yekia TV, TV ne kwe mu. Wa ho ho, ave no ho ho ana. A big woman wey get money, wey no fit pay any money, or zuo, ma mo no wa yekuwa. If abo fie kunlele we, wo be we dede. Proud Mumu. Ime mu go yoko won kweke bi anime. Proud Mom Gist TV. I paid bride price before a woman, I pregnant a woman. You understand me now? You are an idiot. You think I be like, you think my own, even my own baby mama, e go be like you wey dey check because dey go for Europe. You are a mad woman, you are a bloody civilian. Kpekus, water, water kpekus. Why you? Make I show you, Oswald. You know say you no know me now. You can never know me. No dey just say you stupid. Man wey come your house, come knack you, knack you, knack you, knack you, give you four, give you, give, saloka your head, to, to. Wallow your kpekus, wallow your kpekus. You don't even know the man. Shameless to you, cheap woman. Now you still dey come for live, dey come dey talk. I blame those stupid animal wey dey listen to you. Stupid Proud Mom. You are a Proud Mom. How are you a Proud Mom? How are you a Proud Mom? Nobody should call me when I'm on live. How are you a Proud Mom? You are a cheap mom. Proud Mom, they are being respected. Proud Mom, they are responsible. Proud Mom, they are so difficult to get. It's only a cheap harlot that is easier to get. You understand me? If you don't know the meaning of Proud Mom, you should get inside and get lost. You should be ashamed of your stupidity in Europe. Beautiful, responsible women back in Africa are much responsible more than you. You call yourself Proud Mom. What a useless mom you are. Bringing different men into the house where your children are, and you call yourself a Proud Mom, a mother who has two children from different fathers. Your bride price is not being paid. Your introduction is not being paid, and you still call yourself a Proud Mom. You're a cheap mom, man. Cheap asshole mom. Stupid woman. I paid bride price. I did my introduction in 2013, in November 2013, I did introduction. The same November, the December 21st, I did my traditional marriage. Wow, belle. You just, I be like all those cheap, like all this kind mumu boys wey be say dem no dey pay bride price, dem no dey give girl, dey let them go. Twa, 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 twa. If I be useless Benin boy, as I don dey Europe so, you for don hear say I don give like four girls belle. I don do the sugar mother. The reason why I deviate from you, because it's in your blood that you are, no man can marry you. You always deliver children, twa, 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 for men without bride price being paid. And I reject it. I reverse it. I can never impregnate woman without no bride price. Okay, understand me now? Proud Mom, it is written in your blood, your family, your lineage. No bride price should be paid in you, on you. That is the reason why I left you. I dump your ass because why? I don't mingle with woman that have water, water kpekus. But Bolaji, where you are, a mad woman. You think I mingle? I have to sit with, spend my precious time with water, water kpekus. I've told you before. Hear me and hear me close. I respect kpekus wey get respect. I worship kpekus wey tight. I worship kpekus wey dey see odogba. I worship kpekus wey get honor. I worship virtuous kpekus. I worship responsible kpekus. And I be loyal to kpekus that will give man victory. Kpekus that will stand by man, not stingy kpekus, not water, water kpekus, not kpekus that are not responsible, not kpekus that are so cheap, kpekus that have no dignity. But I cannot go and die inside kpekus. I did not die in Lapa Lapa. I cannot die in kpekus. God punish kpekus wey go drag me go down. In Jesus' name, say amen. Ayamanaga. Wewa aso, they aso yekia, aso yekia. Aso yekia, yekia, kpa no kpa ni. This cassava is gone. Cassava, bye bye. Bye bye to your cassava. Bye bye to your cassava. Bye bye to your cassava. Cassava don go. Let me get peace. Cassava is gone. Let me get peace. Proud kpekus, let me get peace. My cassava don go. Na my video you go dey analyze. Agwa be you are. Then they can now. They can all can now. Where you can now? Who you? The man wa. Man wey sala we born. The man wey sala we born, we born stingy. The man wey fi yoro ni awo to wotu. And we born stingy. How we born? Oh, Daveji, I love you. I love you. Ina wono na ni me. I love you. Now we go agbon you jere. Mo do love you with two children, two father. With nyime na gbewe. When nyime na gbewe. Ikpe fa no ka biele na osu mana love you. Who nyime bon osu bana pay bride price. Who be no we muka no we do ye Nigeria, who ye Nigeria no we Nigeria na mako we muka. Who can Nigeria do na mako adi Spain. Ama mare we. Obi yo ba bi so kwana. Ama mare we. Ikpe de ma, Benin boys, Benin boys, Benin boys, Italy boys, Italy boys kill you there. Italy boys kill you there. All the hustle wey you hustle for Norway. All the hustle wey you hustle for Norway. Hustle for Spain. Wetin you use am get? Italy boys. Italy. Why you no marry since then? Now you wan find true love. Egbo we afi wa ne mo do abolo efota. Ba bo bolo wa o. Agwogwa. You know say me, I wan wire you. I dey wire you baba to baba. I gather your stupid time. They go dey play. They go dey analyze my video. They go dey, wow, wow. Go see na your video dem dey read for TikTok. Make us wey strong na we dey loyal for. Na you we dey respect. Make us wey get dignity. E wo bi. Woman wey is calling me no e come already put up. You wan come form style for social media after you don frustrate, depression. You don see your life now. You dey try dey follow up. You no fit follow up now. If you no be about this man, no fit be like about this man. Na me be the man wey dey give woman joy. If I give you woto woto, you get sorrow for them forever. See your life now. Akpolo Nyakan, I never beat you, don dey slay. Uri donvenya, uri yetigo. Turi, uri sinye kwale ho. We no wake moto. Mu, to ya, we na okpuru. Black. When what's na one color na gold and black. Isaga, Babazi. I order my drink. How are you? You want content, Papa, with this man? Go ahead, go. In short, go and integrate yourself as a mother. Go and integrate yourself. You never advise yourself. You want to advise people for social media. I go dey shame for those kind lunatic wey dey follow you. I will go be the mama no lele we. In short, I'm not lele we. Be right here go. Na na we come with live video. Very greedy woman. Woman go put on here by you want to marry, marry 1000 euro. You water in your area. Na mi o gbiyan. Marry your water in your na mi o gbiyan. Woman go put on. You don see your life. Everything about you is fake life. You fake everything about you. Wallah, their life you know where elder Funuwa de Kuna. Egbe wa okwe. You go don jump better man. You no appraise a wisco a winson mu you are aboki. No appraise. No we na go sign there. We na appraise o. And you will this going gonna you want to kick. Or kick for. Hello? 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 Well, let me block now. No dey come when I do live video. See, I say so. Woman has started now. Ulazian, Udekun Piagun, Udekun Piagun, Udekun Piagun, we we Frank. When we Dekun Piagun ni, where's your Frank ya eh? Who bang baby Frank? When Frank ya soon. If Frank ya on agbon, if Frank in life where's a barrier? Who's here eh? If not come Frank here, you know yo. Who do you ever wo? Amago ya zin. Amago ya zin. E wo yo ko ko ti e ba. Omogbo ya zin uye guale Frank de uye gualo de wo weri gege na iku na wo na wuzo na fi ebe wa go go ye guo re live video ala ihe wala wa guo ye guo re guo ye guo re be na wuzo na mi si ye wa guo re lele ya kiyan. Now you will be lady me. You can ya drop a video, ya reply. You can ya drop a video, ya re upon no minu wese. I painted me paint out. I paint me paint ye paint me ya. Mo ya we ya umar wan sa wu yu hu na gba ge ya ge. O ma de be ba o ma ro de guy. O ma wo wa o ma wo de. Nigeria jo o ma ti ya tu yu e. Ije no nye gbe biola de ko Nigeria jo for money 3 weeks no gbe Nigeria o ma se kiri yu e je one day. Uri e bi me kile ke pa ya fo fe. E ringo di ya fo fe fe. Binu we se e na je eri aje. Auzon wa uzon. Agade ya megwa kwe. Ama efi ekpa nya gade gbiwe. Ama efi ama esen asena dane nya zezeze. Ga e nya ge nani so la nya we o ma asa ni ye. Okpe agbonu gi dekun nya o ma asa ni nali. Ogi ni lani gbina. Ori abela de nya sta be nani. We no we o wa hu ne we ne we ya yare ne we yare omo nu we bi ono mi sion. We we. Usion. Una si omo nu ko ye ku bi e omo na bi megwe ono lo bi megwe. Na mula de video ugwa ogwu e na sin owu e. Una sin owu e. Be gbogbo fifi ro do to digwa ti la tose. Una sin owu e. E la video un de kia. Un de ne e wa ta onu. Ni kwegere ni kwegere. Awa ni yomo ya tu gwa wa he gbomo o se na ya gbomo. You dey form Oduga, e go dey enter your body woto woto. The saga dey enter your body tewe tewe. Saga, bobozi, ogugu no go go and go here we want paracetamol syrup. Ina de gbe egbe egbe laska, e mo na egbe egbe, ara gbe ya gbe laska, oru egbe ye fiete, owu wo ye, owu we, owu we ku oki, u come na gbe ya kon kere kere, una ku oki bete, una munya, una adada, una awe ya. Wa odu come o, wa odu come o, wa odu come o, ye ku selu. Benin men, useless Benin men, useless Benin men, ugwale Benin men no do mu we yewa. Useless Benin men, ugwale Benin men no do mu we yewa. Eye kwe ikale, ma dire ba, ma dire ba, ma rora gai. Mrs. Yobosa, no you no do tie mento we. When Mrs. Yobosa ya hiri, eri we ya hiri. When Mrs. Yobosa ya hiri, no we ri, no we on we after three children, three father, he still get husband wey still marry am. He still see husband wey still marry am. You wan use am compare your own attitude, your criminal lifestyle. Ugi age go to the labor room no way. And in no way. Hello. Good evening, ma. I dey live video. Talk, I dey hear you. Mewa TV. Mewa TV for YouTube. All right. I understand. Small small thing dey vex me. When man only go where go, how nyanga, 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 nyanga. I dey give you, if I want talk to you direct, if I want talk to you, I no dey fear you. After all, I don zansan your kpekus. Wetin go make me come fear you? Wetin you carry wey dem never see for life? But I wan come here again. Wetin you carry wey dem never see for life, wey wan come make me come dey fear you? We no get no mumu here. We no nama. I will block you, so no dey call me. We no nama, we no see 150. That one na kpekus. When I respect you, what do I nyanga, nyanga. When I when me na ka you, when me na hu wa we. When I me na ka saleka you, oh, no say me na hu wa we. Ma gbun we. You na kpekus wey be nigga who say na you be, you na be man who say wan marry. Okonomati je wo divaya. Okwa gbon ni here. Okonomati je wo divaya. Okwa gbon ma ye ni. Onye re, onye re retire mi o ma ma. E ko ko bi na amugo yo hu. E ko ko bi de ga egu nyi nwe ma. E ko ko bi le da gbon e. E ko ko bi ni wo wo ozo na. You looking at that man, that Zimbabwe man, as if maybe you think that man is a stupid man? You think that when that man speak on live video, don't you know that that man have sense? The man know what he wants as a man. He see it, he has to pay for it. Every man comes into your life know what they want. If they see that you have what they want, they will pay for it. If they see that you don't have what they want, they will have fun with you and take you off. And fly off. If you are a woman, create yourself as a content. First of all, be a content to man that man will buy. Don't be a public content that everybody will come and pick for free of charge. You are just a public content, free of charge, pick kpekus. Who come chop comot? Who come chop comot? You give am food, Jonah, you cook for am. You go give am water, go bath, go drink, go wapa you, give am drink. Whip you. He whip you finish, he go leave you. Throw in leave you because you no get wetin dem use to do. You are remnants. Remnants. Woman wey be say any man dey with you, go dey brother, you know say the man don see wetin dey fight for that woman. Do we mean why? Eh? Okay, no, we Benin men dey get sense. If you no get sense, you suppose know say Benin men dey get sense. Even though you be Benin woman, enter your life, you no get wetin he want, e go leave you. No matter how you, even though me, make you raise your leg like this, hang am for sky, hang your leg for ceiling, make the man do, he go whip you finish. Stroke go hold your leg, go still leave you. Oh, yes, why? You understand me now? Proud mugu, na you I dey talk to somebody for here. I no dey talk to that woman. Na you direct and then what this person dey go dey give. You understand? If you like, open your kpekus, go reach heaven and hell. Make your kpekus, maybe the highest kpekus. He go whip you if you don't have anything to offer, say na only sex. Na im you feel say you want offer. They go do that sex finish, they will bomb dump you. You think say sex dey keep man? You think say that, you think say you know, na your sex pass, na im go keep man with you. Or you dey brag, I get filling station, I get this one, I get estate, na im go keep me for your house. You are a mad woman. You are a mad woman. Go learn work the more. E get some kind men where those things dey flick. You dey feel me so? E get some kind men, you get German passport, you get enemy Lucozade, you get America, you get Chinese passport, you get Indian passport. My sister, go learn work the more. There are more things that men need than your America passport. You understand me? So I say make I keep you quiet. You think say you be you, you know how to talk. Who go agbon? When they zaga zaga, normal compose. You think say you know how to talk? I go write you as a content. I go dey read you. About go le bigolele. So Benin men, Benin men, Benin men are useless. Says by Frank. Wow, wow, wow. Wa gwo wa no gwo gwo na. We no gbede ni gbe aga for many years, because Spain, we gbede Spain. Igbe aga no ye gbede Spain for many years. We might ya, we might ya on do. We gba ni no gbe. We gbede gbe aga no gbe, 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 gbe. We might ya on do. Una are Nigeria na mako Nigeria. Okpana you dump you, eh? Nigeria person still dump you. He say you no get money. Unu mo ye gin wa. Owi ma kama ye ti gba owo mo. That's Benin man. Real Benin man. Okpe do din. Who dey now when you are here? Very other for no no be mo jona. What go gbo Nigeria? Gbo ama. What go gbo Nigeria? I take it man aho we. I take it man aho we. I get my yaka na yin ga asale kayo he. What me we me get man? A go gbo agbewu. Agwo gbo. Gbe aga. E no ma ge ko ya. No ma no ma go ya ni golo. O be go ya ni selu. E no ma go ya di wodo ka oya. O ma go ya di pogi vaya. Efe ko he domu na. Baba Bolo was kill last check up. Abu wo even when. Oh, you think that name is joke? It's my joke. Na guy's name. You think Umenwe na guy's name? Agogo, agogo na rie. Agogo na rie. E get some kind women wey dey look, dey marry. Even though you no get money, your full community go marry that woman for you. Even though you no get money, you go cry, go your full community, they go marry that woman for you. May God not let me marry woman wey go draw me down. Una say amen. May God not let me marry woman wey go draw me down. Woman wey dey give you problem for house. Woman wey you go talk one, she go don talk 60. Ta, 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 pe a de mi na le gbe kpakpo gun. I'm very useless woman. Let me talk to this mugu. Gbogbo.